Dêgar sa ai lŏm drăng pla bang, čơnăng čơng pơrăm bĕt hmâo uănh kơi lan pĕ lan, lăng kơ čăm gru mơ săp ai khua păn kơ. Mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp jing tơlơi mơkăng mơdah hăng tơlơi yơh tơlơi ruă ruê mơ̆ng anih čar ataih. Mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang, ană tring plơi pla ta ƀuh, tơlơi thâo pơñen kơ tơlơi hơdip pơrăng, tơlơi hơdip pơkrăp rĭm mông. Yua anŭn met wa ah, tơlơi mơdah anai hmâo ayŏng adơi ta bơni, hmâo kơ ayŏng adơi ta mưč, laih dŏ plơi pla ta hil. Pơ ană ƀuôn sang ta dŏ anih čar tơpơngư, tơdih kơ hmâo hil ôh, kơ čang kơmăng mă yơh kơ tơlơi hmư̆. Kơnơ̆ng hil nač kơnơ̆ng cộng sản Việt Nam, ƀing ngă sâu Yuan anai ñu hil kơmơi. Yua dah tơlơi kơmơi pơdah anai hăng tơlơi ƀuh sĭt ñu ngă sat kơ ană ƀuôn sang mă krư̆ čăm piêng mă lŏn ala. Pơ met wa khua mơduôn ayŏng adơi ta dŏ čar ngao, đa hmâo mă tơlơi ƀuh kơmơi gơ̆. Yua dah pih păng prăk ñu ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Yua anai ayŏng adơi ah, yua yơh. Yua dah ƀing ñu lĕ dŏ čar ngao ñu ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi arăng ngă sat, yua anŭn ñu thâo ƀuh ñu ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Anŭn yơh kơ met wa ană tring ƀuôn sang kơmơi mơdah hăng tơlơi yơh tơlơi ruă ruê. Rơkâo pap ñe yơh. Kơ tơlơi met wa ta ană tring ƀuôn sang ta ka ƀu thâo ƀuh. Ka ƀu thâo krăn. Ñu pha rơnŭk tơlơi truh, ñu pha ra pơra ană tring. Rơnŭk thŭn 75, ñu pha ra mơ̆ng tơlơi truh. Rơnŭk thŭn 2001, pha mơ̆ng tơlơi truh. Rơnŭk thŭn 2004, pha mơ̆ng ñu truh. Rơnŭk thŭn 2017, pha mơ̆ng tơlơi truh. Rơnŭk thŭn 2022, pha mơ̆ng tơlơi truh. Ñu pha ra pơra. Yua kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn mơi kiăng mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi pih păng ană tring ah. Cộng sản Việt Nam ñu lŏm nač mơ̆ ñu kơna kơdră kơ ta. Yua anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng lui sang anŏ, lui plơi pla, dŏ čar adih, dŏ čar anai met wa. Yua ƀu thâo ngă rơtư̆ juă. Yua ƀu thâo hơdip ôh, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ta ƀu hmâo tơlơi kơnang ôh. Lŏn ta abih arăng mă, hma ta abih arăng gŏ. Kơyâo ta abih arăng drôm, pơtâo ta abih arăng nao čŏk mă. Lŏn ala ƀu hmâo arăng ta. Yua anŭn anai kơ tơlơi anai, kơmơi yơh tơlơi, hmâo mă ană plơi pla, met wa khua mơduôn ta djơ̆ ƀuah kơmơi, lĕ kơmơi kơ ƀlŏr. Lĕ bruă hmâo pô hlơi ôh kiăng djru. Yơh yơh. Yua arăng ƀu djru yơh mơ̆ng hlâo truh kơ anai. Ta arăng djru ta kiăng yơh ană tring ah. Yua arăng ƀu djru yua tŏ mơ̆ng ta pô ayŏng adơi met wa. Ta ƀu kiăng pơdah bruă ngă ôh, ta kiăng ƀu gơ̆ ruă ruê ôh. Yua anŭn arăng ƀu thâo djru ôh či. Yơh yơh. Ta nao ta nao pơdah kah, ta nao ta yơh tơlơi kah, arăng thâo djru kơ ta met wa. Tơpul mơtô sa čô ană biă tan. Ñu rupa asơi ñu hia kah, amĭ ama ñu thâo. Ñu brơi asơi brơi añăm. Brơi ia. Čô nao čô kriêp, čô nao čô kriêp, čô nao ta mơ̆ arăng ngă sat kriêp. Dŏ pơ Thái Lan kriêp pơ Thái Lan, dŏ Kampuchia kriêp pơ Kampuchia, dŏ pơ Mi kriêp pơ Mi, hiư̆m pă tơlơi anai. Dŏng pơhil dŏng ta hmâo, ngă prăk ƀu hmâo ană tring. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo huĭ ôh kơ ih rơgơi. Ñu kăn huĭ lĕ mơ̆ ih kơtang. Ñu huĭ ih hăng tơlơi gum gôp ră anai ih thâo mơ̆. Hă anai ñu kăn tơ pih, dŏng pih kơ ană ƀuôn sang. Mơ̆ng tơña Dêgar ta lĕ, lĕ hmâo gum gôp dua tlâo čô. Ƀu mŭt ôh tơpul kơ ñu. Ih ƀuh ană tring. Phrâo mơguah anai kâo phrâo hmâo phrâo mă hăng tơlơi anih tơpul đaŏ kơ anih Nghệ An hmâo ruai lĕ mơ̆. Kâo pơdah ih mơ̆n. Ƀu brơi, tơlơi đaŏ gah, ƀu djơ̆ gah Tin Lành, ƀôdah djơ̆ gah Hội Thánh Tin Lành, trưởng lão ƀôdah Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành đơ̆ng rih ôh. Kơ khŏp Công giáo. Ñu nao puă, ñu nao prung pơ sang prung, anăm ñu ƀu brơi tơlơi pioh mông, ƀu brơi ngă sang ta kơ tơmơi nao pơ sang. Ngă tang anăm ñu iâu anăm ƀing công an cơ động nao pơƀut mơ̆ ngă sang ta ñu, ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi mơi mơdah anai met wa, ayŏng adơi plơi pla, mơi mơdah kiăng arăng thâo, kiăng arăng ƀuh. Jring jrê đe pơna ta ƀuh kơ tơlơi anai, arăng ngă sat. Tăp năng ră anai kâo hmâo pơdah hmâo rup, đa kâo hmâo rup. Khă dah arăng ƀu thâo tơmơ̆ tơlơi pơhiăp ană Jrai pê dah. Samơ̆ arăng ƀuh rup ôh, arăng thâo mơnuih tơ ngui tơ juă. Arăng mă lŏn ala hrơi anai ñu mông anai ñu. Thŭn anai ñu. Mơi kơ mơdah hĭ anŭn hil mơ̆ kơ mơi kơ, lĕ mơi kơ ngă mă. Yua kơ lĕ mơi gir mă rup, mơi mă rup mơi, mơi hyu gir mă rup lĕ ayŏng adơi ta kơ dŏ anih lŏn čar tơpơngư dih. Yua mă rup kơ mơi kơ gir pơ mă eh. Kiăng anŭn kơ săč mơi kơ čơ̆ng yơh pia. Samơ̆ dăng ta ƀuh, dăng ta arăng mơ̆ met wa hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơđung hăng tơlơi yet lĕ, mơi mơtă abih bang prăk kiăng tơmă pran jua, pur ha thâo luă gŭ tang tơpŭ. Hiư̆m pă tơlơi luă gŭ? Djơ̆ mơ̆ arăng luă gŭ kơ ta yua kơ ta rơgơi. Djơ̆ mơ̆ arăng luă gŭ kơ ta yua ta mdrŏng. Djơ̆ mơ̆ arăng luă gŭ kơ ta yua kơ ta thâo thŭn tha. Ƀu djơ̆. Arăng luă gŭ kơ prăk ta ngă djơ̆ met wa. Arăng luă gŭ kơ ta thâo kơmpŭ, arăng luă gŭ kơ ta thâo djơ̆. Hiăp tơlơi gêh gal. Khă dah ih tong thong tơ mơ̆. Lĕ pơhiăp ih ƀu hmâo luă gŭ kơ ană ƀuôn sang. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng hmư̆. Tui đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ih ƀu hmâo. Khua ñu ƀu hmâo pô hlơi luă gŭ ôh. Arăng luă gŭ ñu anai ñu yua mơ̆ng tơlơi sung ta kơ ñu. Ih ƀu. Hlơi ƀu hmư̆ kơkuh kơ ñu ñu čăm tui mơi dŏ sang krư̆ anŭn. Mơ̆ng ih nao kăn mơnăp đa chào cán bộ. Anŭn hŏ tah tah. Đa ih pĕt kơ ngut ƀu chào anŭn ñu leh. Ñu pia anŭn ƀai sang nao krư̆ čăm yơh. Anŭn luật cộng sản anŭn. Pơ ta anŭn dah ƀing ta ană ƀuôn sang ta ƀu thâo krăn ôh ră anai hiư̆m pă. Ta ka hmâo tơlơi rơngai ôh anai ta pơmưč dơ̆ng ta lĕ, pơjih hil dơ̆ng ta lĕ. Tơ cộng sản hơnai ƀu mơ̆. Ñu hmâo arăng ƀu tui gưt kơ ñu, ñu anŭn yua arăng ƀu tui gưt ñu soh tơlơi phiăn. Ñu hiăp ƀu djơ̆ pơđĭ pô. Sun ngăn ană ƀuôn sang. Kơ lŏn ană plơi pla. Ih ƀu yua anŭn arăng ƀu tui kơ ñu. Đối với Đảng Cộng sản hơnai người dân lu mơnuih Yuan pia mất lòng tin với Đảng. Anŭn anai ană ƀôn sang, ană čar tač rơngiao wơ̆t, mĕt wa khua mơduôn ană ƀôn sang tơk ngơ đa lĕ, mơi hiăp anai lĕ ƀing ñu mă ngă YouTube lĕ kiăng kơ prăk yơh. Ih lăng yơh. Prăk hmâo một phần. Ta ngă kơ ta hmâo ƀơ̆ng. Ta hmâo ngă hmâo ƀơ̆ng lĕ brơi kơ ta đôč. Samơ̆ kiăng prăk brơi pĕ ta hmâo ôh, čom guah tlam tla prăk điện ia đôč ayŏng adơi. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta pơmưč dơ̆ng ta, pơƀuah dơ̆ng ta. Pơ ih thâo mơ̆ mơi ngă djơ̆ ƀu ih ngă. Ƀu djơ̆ prŏng anai, hơnai arăng quyền tự do ih dŏ čar arăng. Ih tui ngă, pô anai pô adih ih tui ngă. Ƀu hmâo pô hlơi cản trở ih ôh. Ih kiăng nao hrăm sang hră hmâo mơ̆. Ih hrăm thâo mŏk arăng brơi thâo mŏk, arăng hrăm thâo điện arăng brơi thâo điện, hmâo lu tơlơi hrăm. Yua anŭn. Anŭn lŏm ta kơ mĕt wa ta ană ƀôn sang ta lĕ dŏ pơƀuah dơ̆ng ta pô mĕt wa khua mơduôn đa lĕ, ƀu hmư̆ pô, ƀu hmư̆ pô. Tơlơi anai mơ̆n dah, hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê kiăng ta pơluă gŭ. Kiăng ta hăp pran jua cộng sản hơnai ñu huĭ kơ ta tơlơi luă gŭ ih ñu huĭ. Ñu ƀu huĭ ta mdrŏng, ñu ƀu huĭ ta rơgơi ôh. Khă dah ih rơgơi tơ mơ̆ ha čô ih đĭ či ƀu hmâo pô hlơi či djru ta ôh. Ta mlŭk pơlu. Anŭn kah, arăng hmư̆. Pă ih nao pă ih dŏ arăng tơña tơpul, mĕt wa. Arăng thâo djru kơ ta yơh. Pơhmô ha čô, ha čô ta đôč ta nao kâo kiăng lŏn čar Tây Nguyên ta anai. Nao ƀơi tòa án quốc tế, tơm dah kâo kiăng ruê lŏn čar tơm yơh. Anŭn ƀuh arăng pơtơña kơ tơpul yơh. Hiư̆m pơtơña tơpul, tơm čô tơpul ih. Grup ih tơm, ană plơi ih tơm čô tui ih. Anŭn arăng tơña laih. Khă dah ta rơgơi tơ mơ̆, ta nao mơnăp arăng, ta tơña arăng, arăng tơña tơpul ih kơ ta. Leh anŭn ană plơi, ană plơi pla, ƀôn sang ih ñu tui ih mơ̆. Anŭn kah, arăng či mă bruă brơi kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai anŭn ta dŏ ĕp mơnuih tơpul gum gŏp mĕt wa, ană tring. Yua rơnŭk sui thŭn Yuan blan ta lĕ luh lu kơ Yuan laih, Yuan plư kơ ta. Hơčơđeh pă, čư̆ hơčơđeh pơ ia. Čô lĕ pul anai djơ̆, čô lĕ grup anai găl. Čô lĕ mơi anai hmâo tơlơi dưi. Anŭn pap ñe mĕt wa. Tơlơi anai kơnơ̆ng ta pơblut dơ̆ng ta pô đôč. Đa lĕ kiăng ană ƀôn sang anăm hmư̆ hiăp arăng ôh. Ih ƀu hiăp. Arăng plư. Ih ƀu yơh. Gir dŏ pơ sang yơh. Pơdah gir dŏ pơ sang kơ̆t lĕ ta kiăng dŏ čar Mi kơ̆t, ih kâo anai kơ kiăng dŏ pơ Thái, kơ dŏ pơ sang yơh. Yua kơ pơthâo đa ngă arăng kiaŏ juă, kiaŏ čăm, kiaŏ pơgi kơ dŏ čar Thái, ayŏng adơi. Arăng ƀing ih kiăng tơlơi rơngai, kâo kiăng tơlơi rơngai mơ̆ kâo dŏ. Hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa ayŏng adơi ană ƀôn ta lĕ, plơi pla ta lĕ. Găl mơ̆. Găl. Hmâo lu mơnuih. Ka ƀu lĕ ôh ta pô yua arăng tŭ juă lŏn ala plơi pla hmâo pơdai ta rơmă. Yuan hă kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, cha truyền con nối Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai, ƀing tơlơi rơgơi kơnuk kơna ta ñu kơ Đảng Cộng sản ñu hơnai hiư̆m pă, ană ƀiă ñu dŏ čar arăng mơ̆ mă bruă. Yua kơ̆t ñu ƀu mă bruă lŏn čar ñu pô lĕ. Yua ñu thâo lŏn čar ta đôi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu đĭ pơyar ôh. Mĕt wa. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŏm brơi ta thâo pơñen abih bang ta, ta pơhiăp. Ta krŭ tơlơi đaŏ, ta kiăng hmâo tơlơi mơ̆, tơlơi krŭ ta kiăng hmâo tơlơi mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh ta krŭ, ta pơkơdơ̆ng krŭ gŭ, hăng krŭ tơlơi, hăng tơlơi keh kal lĕ, ta kiăng ta pơdjai ta pô mơ̆. Ta kiăng ta hmâo tơlơi hơdip mĕt wa. Tơpul ih nao čơ hrăm sang hră ih kiăng hmâo tơlơi rơgơi ih nao hrăm. Ƀu djơ̆ ôh nao hrăm kiăng lĕ, ƀu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆. Abih bang ta ih nao wah akan ih kiăng hmâo akan mơ̆. Ih nao čong glai ih kiăng ngă hma pla pơdai kơtor đĭ pơyar mơ̆n yơh. Ih rah pơdai ih kiăng pơdai, pơdai ih lu mơ̆. Yua tơlơi dơ̆ng ñu, yua quy luật ta hơdip tơ anŭn anai. Samơ̆ đa anŭn lĕ lui, lui anăm ngă, anăm tui, anăm hmư̆ ôh. Anăm nao ôh, djai, djai ƀơi. Pô anŭn ñu lĕ kiăng djai, yua ñu huĭ djai, ñu truh čar arăng. Anŭn. Tơdah hmâo tơm brơi, tơm tih, blan tơm tih, kâo hmư̆ ră lĕ, anăm hmư̆, ruă ruĕt, anăm hmư̆ ôh, ƀing mă lư hiăp ƀlŏr, ƀu yơh. Ih Thanh hiăp ƀlŏr đơi ñu ƀu hmâo ôh. Pơdah hmâo hiăp hmâo rup rơyuan tơ juă lĕ. Hmâo video mơi pơdah đĭ lĕ. Tơlơi anŭn ñu pô hlơi ƀu ngă bruă pô anŭn ñu ƀlŏr. Mơi pă. Mơi ƀlŏr mơka anai sĭ rơyong tơ prai plơi pla ôh. Mơi đuaĭ mơi pơtlaih mơi pô mơi thâo Yuan hơdip. Ƀu kiăng kơ ană ƀôn sang ôh. Yua dah abih bang kơnung djuai mơnuih ta dah hơdip ta kiăng hmâo tơlơi rơngai jơsel. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, hơdip lĕ kiăng kơ rin. Kăn ƀu hmâo pô hlơi lĕ hơdip kiăng kơ mơtô. Kăn hmâo pô hlơi lĕ hơdip kiăng djai. Abih bang. Yua anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wa, ană tring tơlơi kơ tơlơi anŭn đa pô hlơi ñu rơlơi anŭn ñu hiăp, ƀơi tơlơi anŭn ñu hmư̆ mă kơ ñu pô, hăng tơlơi anai lĕ jing Yuan ñu sắp đặt tơ ñu mĕt wa. Pô hlơi pơdah bruă pô ƀơi ruai pô anŭn, ƀu hmâo djă bruă Yuan ôh. Pô ƀơi nao ƀu pơdah, pô ƀơi ƀu ruai pô anŭn ñu djă bruă Yuan mĕt wa. Nao lui djai lah djai lĕ ƀu yơh. Pơ ta huĭ kơ djai, pơ gam găn ană plơi ƀôn sang huĭ kơ djai. Pơ ta yua huĭ kơ djai, ta đuaĭ čar arăng, pơƀuah tơ̆ng ta lĕ. Hiư̆m pă lĕ tơlơi găl ană tring. Anŭn kâo pap ñe Dega News anai mơjưh hăng tơlơi yơh lĕ. Ruă wĕ mĕt wa, ană mơ̆n plơi pla, rơkâo tơ ih. Kâo pap brơi kơ abih bang đah mĕt, đah wa. Ană mơ̆n, tơlơi hiăp ƀu găl, ruai ƀu djơ̆ ôh, abih bang bruă ta dlăng. Tơlơi hơdip ta ră anai anăm kơnang pô dih, kơnang pô anai ôh, yua dah tơlơi hơdip ră anai lĕ wơ̆t kâo hăng ih, ta kơnang kơ ta pô. Tơlơi kơsem, tơlơi dlăng, kar kaĭ mơ̆. Tơm djơ̆ anai ih mă, tơm ƀu djơ̆ ih anăm mă ôh. Yua dah tơlơi pơhiăp rơnŭk ră anai lĕ Yuan plư ta mơ̆, Đê plư ta mơ̆, Jrai plư ta mơ̆, Bahnar plư, abih bang ta plư ta pô hă. Sosial lŭt. Samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă tơmin ta brơi pơtlaih ta pô. Hiư̆m pă lăp laih, ih tui kơdơ̆ng hăng Yuan, mă lŏn ala ih. Mă, ih tui mă kơ lŏn ala ih anŭn ih či tui čem mơ̆ ană sang anŏ plơi pla ih pô. Yua anai yơh ta. Anŭn mông anai kâo hơ̆k mơak, anŭn mĕt wa khua mơduôn, Dega News mơjưh tơlơi yơh lĕ mơ̆ mơnit mông kâo ih đĭ djru kơ abih bang, ană tring ƀôn sang ta, mơ̆ng tơña Dega ta, tŏ lŏn tăp ngư, hmâo tơlơi rŭng răng, đa kơƀah tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa đom hnưh, đa kơnăp tap yơh, đa ruă duăm, rơkâo pap ñe abih bang iâu laĭ ih đĭ lu, kiăng ih đĭ djru brơi ih hmâo pran jua, kơjăp hăng tơlơi nao thŭn phang anai, kơnăm pơnăp, hăng tơlơi đĭ pia tui, hăng tơlơi hơdip ta grăp rơmông. Bơni abih bang, năng brơi, pơlơi wa khăp iĕk.